ሓይሳም ምተቅብለት ተለቪዝዮን ኤረትርያ ቃዝረት ሰላመት ነትከበቶ ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር ለሳዐት ለአቀርእ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሰዕድ አና። ከአዜ እበ ዐበይ አርእሱ እግል አንብት። ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ደረሳሀ አድሐረት። እት እስብዳልየት መርጀዕየት አቅሊም ጋሽ በርካ ክደማት ፊዝዮትራፒ እግል ጠወሮት ሐዲስ መሻቀዪ መጽአ። እት ምዴርየት ዐረዛ ለአከድሞ መደኒ ሸቃላ ሕኩመት ዓይላት ሹሀዳ ሰዳይት ማል ወደው። እት አክራ ጋና ወዐላ ሜርሐት ኤክዋስ ገብአ ህላ። እስራኤል ጣይራት ሙሰየር ሕዝቡላህ ተአወድቅ። እት መዲነት ሲድኒ አውስትራልያ ለአዘልመ ዝላም ዐገብ እብ መምተለካት መደረት አጅሬት። መተቅብለትና ተፋሲል አክባር። ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ማሌ 2 ዩልዮ እብ ዲግሪ ወዲብሎማ ደረሳሀ አድሐረት። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር ልትቀደም። እት ዐዲ ቀይሕ ለትትረከብ ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ዮም 2 ዩልዮ እግል 15 ኢነተ እተ ወዴት ዓደት መድሐረት፣ እብ 13 መጃል ተአደርሶም ለዐለት 306 እብ ዲግሪ፣ 348 ህዬ እብ ዲብሎማ፣ እብ ጀመዕ 654 ደረሳይ አድሐረት። እተ እብ ቃብል ለገአት ሙናሰበት ደረሰ ለደሐረው እቱ መጃላት፣ ዕሉም እቅትሳድ፣ እዳረት ምልክየት፣ ጽብጠት ሕሳብ፣ ህግየ እንግሊዝ፣ ጂኦግራፍ፣ ታሪክ፣ ቃኑን፣ ዕሉም ባንክ፣ ዕሉም ሙጅተማዕ፣ ዕሉም አሳር፣ ዕሉም መክተባት ወሐብሬ፣ እዳረት ስያሐት ወሆቴላት፣ ክምሰሌሁመ ወራት እጅትማዕየት ክምሰል ሸምል ወ48 ምነ ደሐረው አዋልድ ክምተን ተሐበረ። ዐሚድ ናይለ ኩልየት ዶክቶር እስቲፋኖስ ሀይለማርያም እተ አስመዐያ ከሊመት፣ መድሐራት እት ሄራር መንበሮ ደረሳይ ፍረ ተዕበት ወመአንበት ምዕራፍ ሐዲስ ክምቱ እት ሸሬሕ፣ ድሑራም ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ለከልቀቱ መታክል እንደ ተዐደው ድራሰቶም እብ በቃዐት እግል ለአትምሞ ምን ቀድረው አሰናይኩም ቤለ። ተዕሊም እብ ቀሊል ለኢልተመን ርዝቅ ወጠን ቱ ለቤለ ዶክቶር እስቲፋኖስ፣ ሕኩመት ኤሪትርያ ጠወሮት መቅደረት በሸር ምን አሳስ ናይ ኩሉ ስያሰት ዐቦት ክምቱ እንደ አመረት፣ ሚዛንየት ብዝሕት ተአፈግር እቱ ክምሰል ህሌት፣ ሙአሰሳት ተዕሊም ውቁል ህዬ ምስል ለህሌት ዐውለመት ወተጠውር ቴክኖሎጂ እት ወግም ለአተ ጅህድ ወድየ ክምሰል ሀለየ ወደሐ። ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ደረጀት መቅደረት አዳመ እግል ተዓቤ እብ መሰባል ከድም ክምሰል ህሌት ለሸርሐ ዶክቶር እስቲፋኖስ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሰቡዕ ሙደርስ ናይ ዶክቶራ፣ ሰቡዕ ህዬ ናይ ማጅስቴር ድራሰቶም እት ቻይና፣ ሃንጋሪ፣ ኢጣልያ፣ ህንድ፣ ግብለት አፍሪቀ ወሩስየ ታብዖ ክምሰል ዐለው፣ እብ ተውሳክ አርበዕ ሙደርስ ህዬ ዮም ዓመት እግል ሊጊሶ ለመዳሊት ታምም ክምሰል ሀላ ሐበረ። እት ደንጎበ ህዬ ለደሐረው ተዕሊም ግን ክምሰል አለቡ እንደ ፈህመው፣ እግል ዝያድ ተጠውር ወጅህድ ዐሸም ወፍክር እግል ለሀለ እሎም ፋና። ነሐምደከ ሓምድ አቡበከር። እት ብዕድ ከበር እግል ንትዐዴ፣ እት እስብዳልየት መርጀዕየት አቅሊም ጋሽ በርካ ክደማት ፊዝዮትራፒ እግል ጠወሮት ሐዲስ ወዘመናይ መሻቀዪ መጽአ። እተ እስብዳልየት መስኡል መርከዝ ፊዝዮትራፒ አሰይድ ክዳኔ ገብረሚካኤል እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ቀደም እላ ካፍያም ሰብ መቅደረት ወዘመናይ መትሻቀዪ ሰበት ይዐላ ክዳማት ሕዱድ ክም ዐላ እት ሸሬሕ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን ዘመናይ መትሻቀዪ እንደ አታ ተቅይር አሳሲ መጽእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ቀደም እላ መትነፈዐት ክዳማት ባቄዕ እግል ልርከቦ አስክ አስመራ ነድእዎም ክምሰል ዐለው እት ተካሊፍ ወተዕበት ክሩያም ክምሰል ዐለው ለአሸርሐ አሰይድ ክዳኔ፣ ለመጋድዕ ክምሰል ረሀ ሐበረ። ሜዲካል ዳይሬክተር እስብዳልያት መርጀዕየት አቅሊም ጋሽ በርካ ዶክቶር ኤስያስ መንግስተአብ፣ ለከደማት እግል ጠወሮት ለአትነሰአት መባደረት፣ አተላላይ ናይላ መዋጥኒን ምን ቅሩብ ከደማት እግል ልርከቦ ለገብእ ጅህድ ክምቱ አፍሀመ። እት ፈረዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ክዳማት ሕክምና ኔርስ ገርግሽ በየኔ ህዬ፣ እት መራክዝ ዓፍየት እት እስብዳልያት ባርንቱ፣ አቁርደት ወአስነይ ህዬ እብ ፍንቱይ ለአተላሌ ሀላ መሻቀዪ ታምም ክዳማት እግል አከዶት ሴድያይ ከምቱ፣ ወዕልብ ለአስክ አስመራ ነድእዎም ለዐለው ሐማይም ከም ነቅሳ ወድሐ። ለሰብ ምህነት ዓፍየት እት ደንጎባ ገቢል ምን ናይ ለመድ አድውየት እንዴ ትጀመላ፣ እት መርከዝ ፊዝዮትራቢ ጎማት ወዕላጅ እግል ልርከብ ትላከው። እት ምዴርየት ዐረዛ ለአከድሞ መደንይን ሸቃለ ሕኩመት ምን ማህየቶም ለአትፋገረዉ 112,000 ናቅፋ፣ እተ ምዴርየት እግላ ልትረከበ ዓይላት ሹሀዳ አትመቃርሐዉ። እተ መናሰበት መዲርላ ምዴርየት አሰይድ ርእሶም ክፍለማርያም እተ አስመዐያ ከሊመት፣ መናበረት ዓይላት ሹሀዳ እግል ትስኔ ለአሸቃላ ነሰአዋ መባደረት እት ለሐምድ፣ ሙጅተማዕ እብ ዓመት እግላ ዝያድ ግዱዓም እግል ልስዴ ዶሩ እግል ለአዚድ ትፋና። እሊ ክና እት ሀላ ለአሸቃላ እብ መናሰበት ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ ኬዋ ዐማር ከምሰል ሰርገለው ወኪል ኤሬና ሐበራ። እሊ ክና እት ሀላ፣ እት ምዴርያት ሰገነይቲ ለልትረከቦ ሸቃላ ሕኩመት ለአትፋገረዉ 50,000 ናቅፋ፣ ሕድ እባ ትሸቢህ አግቡይ እግል ዓይላት ሹሀዳ ትመቃርሐ። እብ ጀህት ብዕደት፣ እት ምፍጋር ጸሓይ አውስትራልያ መዳይን ብሪዝቤን ወጎልድ ኮስት ለአነብሮ ኤሪትርይን፣ እብ ጀመዕ 8,409 ዶላር አውስትራልያ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳ ልትበረዖ እት ሀለው፣ እት መዲነት ብሪዝቤን ለልትረከቦ ኤሪትርይን እብ ተውሳክ እግል ክልኤ ዓይላት መውሎ እት ሀለው፣ 20 ዓይላት እግል ልመውሎ ገለድ ከምሰል በአው ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እት ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ፣ ምን እዳራት ደዋዬሕ መቀርካ፣ ደብረ ዐዲ ሐንስ፣ ደቂ ሸሓይ ወመለዛናይ ለአትፋገረው ሬፍዓት ናይላ ምስክና ፍክር ወዐቦት ለአቦም አጀኒት እግል ኦሮ ሳምን ተእሂል ተሀየባ። ለእብ መዓወነት እዳረት ምዴርየት ወውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት እንዴ ትነዘመ፣ እብ መኤምረት ለተሀየባ ተእሂል መርዒት ራቴዕ እግል አድረሶት ለአመማ ቱ። ለተእሂል ነሰአው እትሊ ወክድ እሊ መሕበር እንዴ አሰሰው፣ መመቅረሐይት ለጅነት ከምሰል ሐረው ወኪል ኤሬና ሐበራ። መሻርከት እብ ተረቶም እት መርዒት ምስክና ፍክር ወዐቦት ለአቦም አጀኒት ለዐላ እሎም ፋህም ሕዱድ ከምቱ እት ሸርሖ፣ እግለ አጀኒት ለአትከድም መድረሰት እግል ትትከሰት እሎም ጠልበው። ሙዲር ምዴርየት ለጎ ዐንሰባ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እት አስመዐያ ከሊመት፣ ምዩል ናይላ አጀኒት እንዴ ፈረግካ፣ ከምሰልሁመ አደቦም ወጠባይዖም እንዴ ፈሀምካ፣ መራዐየት ሰኔት እግል ቲዴ እሎም ሴድያይ ከምቱ እት ሸሬሕ፣ ውዛረት ተዕሊም ጠለብ ናይላ ዋልዴን መትሐሳር እግል ተሀቡ ትፋና። እተ ታርፋት ሀለያ እዳራት ደዋዬሕ ሕድ ለአሸቢህ ተእሂል እግል ልትሀየብ በርናምጅ ከምሰል ሀላ ተአመራ። ምተቅብለትነ ታብዑ ለጸናሕኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ። ሐቆለ ሐጫር መትዐደዪት ሙሲቀት እብ አክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። ሜርሐት አንፋር መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ኤኮዋስ፣ እት አክራ ጋና ናይ ክልኤ አምዕል እጅትማዕ ወዱ ህለው። እታ ዮም ለአትከሰታ እጅትማዕ፣ እት መንጠቀት ሳሕል ስዱ ለሐልፍ ለሀላ ተሐርካት ወህጁማት እግል ልትከራዕ፣ እግል ልትነሳእ ለቡ ምስዳራት፣ ከምሰልሁማ እት ማሊ ወቡርኪነ ፋሶ ወጊኒ ሕርያን እግል ልግባእ ጨቅጥ እግል ልትከለቅ ለልብል ንቃጥ ምን አግዳ መትሐሳር ለልትሀየቡ ከምቱ ተሐበራ። ለሜርሐት እታ ሐሽምት ዐስከርየት እብ እንግላብ ሰልጠት ጻብጣም እተን ለሀለው ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ጨቅጥ እግል ክልቀት አስክ ቀራር መነዕ ለአነሲእ ምስዳራት እግል ልትነሳእ እተን ለልብል አርእስ ህድግ ከምሰል ወደው ሸርሐ። ኤኮዋስ፣ ዕድውየት ናይ ሰለስ ደውለት እንዴ አብጠራ፣ ምስዳር ከምሰል ነስአ ወእት ረአስ ሕኩማት መነዕ ከምሰል ቀረረ ልትአመር። ሕኩመት ማሊ እት ወርሕ ፎብራይር 2024 ሕርያን ረአሰት እግል ልግባእ ምስል ኤኮዋስ ምንመ ትፋሀመት፣ እት ወርሕ ማርስ 2023 እታ አትሓያስ ለገአቱ ደስቱር እስትፍታእ ክም ገብእ ቱ ሕብርት ለህሌት። ሕኩመት ቡርኪነ ፋሶ ህዬ እት ወሬሕ ዲሰምበር 2024 እተ አትሓያስ ለገአቱ ደስቱር ናይለ ዐድ እስትፍታእ እግል ልግባእ፣ ሕርያን ረአሰት ወምጅልስ ህዬ እት ወሬሕ ፈብራይር 2025 እግል ልግባእ ቱ ክምቱ ቅርርት ህሌት። ምናተ ኤኮዋስ ለእግል ናይላ ወቅት ሰኒ ከምሰል ሬማ እት ሸሬሕ፣ እግል አትሐጨሮቱ ለድወል ምስዳር እግል ልንሰአ ሊካ ቅዱም ሀላ። መነዘመት ኤኮዋስ እግል ቤኒን፣ ኬፕ ቬርዲ፣ ቡርኪነ ፋሶ፣ አይቨሪ ኮስቲ፣ ጋምቢያ፣ ጋና፣ ጊኒ፣ ላይቤሪያ፣ ጊኒ ቢሳው፣ ማሊ፣ ናይጀር፣ ናይጄሪያ፣ ሱራሊዮን፣ ላይቤሪያ ወቶጎ ትከምክም። ሕዝብላህ ናይ ሊብናን ለነደአየን ክልኤ ጣኢራት ሙሰየር እብ ቅዋታ እንዴ ትዘበጠት፣ ከምሰል ደውሸሸያ ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ዮም ሰለስ ዩልዩ አተአምረት። ለምን አግዳም ሊብናን እንዴ ትበገሰያ እት ረአስላ፣ እግል ሊብናን ወእስራኤል ለለአትካሕድ ማያይ ክፋል ለትዘበጠያ ጣኢራት ሙሰየር፣ ሕዝብላህ ሰዋሪክ ወጣኢራት ሐርብ እንዴ ትነፈዐት ከምሰል ደውሸሸተን ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ተሐብር። እታ እብ ካሪሽ ለልትአመር እብ አርዛቅ ጋዝ ጠቢዐት ርዙቅ ክምቱ ለልትሸራሕ ድዋራት እግል ወራት ዐይን ጣኢራት ሙሰየር ከምሰል ነድአ ለሐበረ ሕዝብላህ፣ ለዐመልየት ሀደፋ ከምሰል አግዴት ሸርሐ። ወዚር ድፋዕ እስራኤል ቤኒ ጋንትዝ እተ ሀበዮ ሸሬሕ ሰሕፊ፣ ምስዳር ሕዝብላህ እስራኤል ወልብናን እብ ቀድየት ወድያሁ ለሀለያ ህድግ ለልሐምርግ ክምቱ እት ለሐብር ሰቀዩ። ሕዝብላህ እብ ቀድየት ናይላ መክሐዳ ምልክየት መባጥር ሕኩመት ልብናን ክም ለአይድ እት እሙር ከምሰል ዐለ ልትዘከር። ሕዝብላህ እንዴ አትላ፣ እብ ቀድየት ሕኩመት ልብናን እግል እስራኤል እብ ኪደት ስያደት ሸኬት ምን ገብእ፣ ምስዳር ረድ ፍዕል ከምሰል ነስእ ለሐዝር ጻንሕ ቱ። እሊ ተጠውራት እሊ፣ እግላ እብ ዜረኖት አሜሪካ ገብእ ለሀላ ህድግ እግል ለዐንቅፉ ክምሰል ቀድር ልትሸረሕ ሀላ። ናይ ደንጎበ ከበር፣ እት መዲነት ሲድኒ አውስትራልያ፣ እት ማሌ ክልኤ ጁላይ እባ ዘልመት ዝላም ዐገብ ወህተ ለሰበበቱ ተርቅ እት መምተለካት መደረት ከምሰል ጀሬት ሸርሐ። እት ምውዳቅ ጸሓይ ናይላ መዲነት ለትወቀለ ተሕዚራት ብቆት ተርቅ ከምሰል ትቀረረ ህዬ ተሐበረ። እበ ብቆት እግላ መዲነት እንዴ ኬዳ ለልሐልፍ ነሀር ኒፕያን እንዴ መልአ ምን ከዐ የም አለቡ አብያት ወብንየት ተሕትየት መዋሰላት ከምሰል ደመረ ለሐበረው ተቃሪር፣ አላፍ ስካን እት ናይ ዶሉ መሕደሮ ክቱላም ከምሰል ህለው ሸርሐው። እት ገሌ ድዋራት ናይላ መዲነት ዝያድ 350 ሚሊ ሜትር ዝላም ከምሰል ሰጀለት ለሐበረው ተቃሪር ሜትሮሎጂ፣ ለሓለት ጀው እታ ተልያ አምዔላት እግል ተአተላሌ ከምሰል ቀድር ወግም ናይለ ሀይአት ሀላ። እት መዲነት ሲድኒ እተ ሐልፋ ወሬሕ ማርስ እበ ትርኤት ሔድ ለአትሸቢህ ብቆት 20 ነፈር ከምሰል ሞተው ናይላ ወክድ ለሀይ ተቃሪር ለአትፋቅዶ። አክባር ቀደም ነአተምም፣ አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። ኩልየት ትጃረት ዕሉም እጅትማዕየት ደረሳሃ አድሐረት። እት እስብዳልየት መርጀዕየት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ ከደማት ፊዝዮተራፒ እግል ጠወሮት ሐዲስ መሻቀይ መጽአ። እት ምዴርየት ዐረዘ ለከድሞ መዋጥን መደንይን ሸቃላ ሕኩመት እግል ዓኢላት ሹሀዳ ሰዳይት ማል ወደው። እት አክራ ጋና ወዐላ ሜርሐት ኤኮዋስ ገብአ ህላ። እስራኤል ጣኢራት ሙሰየር ሕዝቡላህ ተአወድቅ። እት መዲነት ሲድኒ አውስትራልያ ለአዘልመት ዝላም ዐገብ እት መምተለካት መደረት አጅሬት። ከሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለትና አክባር ዲብለ ታም ሀላ ምስለ ተሌ በራምጅ ዲብ ንተምኔ ንሳረሕ።